گلیں راج، اے وہدا مارا جوائن کتا وژنری گروپ ءِ چیئرمین و راجی رہشون واجہ احمد اقبال ءَ، آئی ءَ وش اتک کنیں۔ درست ءَ چہ ساری ءَ واجہ، چے کلوہ دیگ لوٹے وتی راج ءَ؟ باز منتوار آں، منی نیمگ ءَ چہ شمارا، وشی پورا ٹیم ءَ، کلیں جہان ءِ مسلمانان ءَ، بلوچستان ءِ کنڈ کنڈ ءَ، ہر جاگہ ءَ منی توار اش کنگ بیگ ءَ، دوستان ءَ باز باز عید ءِ اے مبارکیں روچ مراد بات۔ عید یک وشی ءِ روچے، اے وشی ءِ روچ ءَ وتی کماشان ءَ، ہما جا دنیا ءَ چہ شتگ ءَ، آئین ءَ مردم وتی یادانی تہ ءَ، خوشیانی تہ ءَ گوستیں بے ہیال مکن۔ و دومی گپ ہمیش ایں کہ ہما مردم شہید بوتگ، آئین ءَ بھی یاد بکن، ہما مردم مارا چہ جدا بوتگ، آئین ءَ بھی یاد بکن۔ و اے روچ مارا جو ہستیں کسانینانی گونا مہر و دوستی و محبت و مسترینانی احترام جو ہستیں سبق دنت۔ مارا ہمشی سرا جو ہستیں نا کاربند بیگ لوٹی۔ جی۔ جی واجہ، ما گندیں یک نیمگا مئے بلوچستان ءَ مات و گوار بہ باں یا فلسطین ءِ جیڑہ، ایشی ءَ ہوار کشمیر ءِ جیڑہ، اے وڑیں جاوراں شما چے گوش ایت؟ کجا کوتاہی بوگ ءَ کہ مسلم امہ جتا جتائیں جیڑہانی آماچ ایں؟ جی ہو، اے حقیقت ایں۔ یک تو ہمیش ایں کہ مئے جو حکمت عملی ایں مسلم امہ ءِ، آئی ءَ چہ باز زیادہ ما مطمئن نہ۔ اے تو یک انسانی المیہ ءِ، باز زیادہ ہر جاگہ ءَ بوگ ءَ، خصوصاً فلسطین ءَ، چوشیں مارا یک منصوبہ ءَ مسلم ملکانی نیمگ ءَ چہ جاہ نیایگ ءَ کہ آ آیانی واستہ جو ہستیں آیانا کمک بکناں اور اسرائیل ءِ جو دہشت گردی ایں، ایشی ءَ بدار۔ مارا چوشیں چیز جاہ نیایگ ءَ۔ ہر ملک ءِ تہا مردم نشتگ آں، پابند بیاں وتی حکومتانی، اور حکومت ہما وخت ءَ ہما اعلان کاں یا ہما کار کنگ ءِ بندات کاں تو قوم جو ہستیں آئی ءِ پشتا روت۔ تو اے وخت ءَ جو ہستیں بحیثیت انسان، بحیثیت مسلمان ما اے جو فلسطین ءَ خصوصاً جو چکانی گوما زیادتی بیگ ءَ، مردمانی گوما زیادتی بیگ ءَ، ایشی ءَ ما ایر بھی جنیں اور جہد ہمے کنیں کہ ما کجا نہ کجا وڑے ءَ ایشانی کمک و مدد بکنیں۔ تو اے حکومتانی ذمہ داری بیتیں کہ آ جو ہستیں اعلانات کناں اور آ اعلانات ءِ سرا جو ہستیں مردم دیما رواں۔ تو باید ہمیش ایں کہ ہمکا اسلامی ملک ہستاں، درا ایشی ءَ باز زیادہ شریں انداز ءَ بزور ءَ تاکہ ظلم جو ہستیں خلاص بہ بی اور اسرائیل ءِ جو بربریت ایں آئی ءَ ختم کنگ بہ بی اور آئی ءَ سبق دئیگ بہ بی۔ جی۔ جی، باز باز منتوار آں واجہ، مئے ہمراہداری کنگ ءِ واستہ۔